ምን አስመራ ለመርከዙ ራድዮ ክርን ገቢል ሰላማትና ዴ እንቀድም። ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እግል ዮም 30 ዲሰምበር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም። ሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ዲብ ለትፈናተ ድዋራት አቅሊም ጋሽ በርካ ናይ እስትራተጅየት እቅትሳድ ወእጅትማዕየት አህምየት ለቡ አግቡይ ልትሸቀ ክምሰል ሀለ ለመሽረዕ መርሖ ለሀለው ሰብ ምህነት እግል ኤሪና ሐበረው። ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ምግብ አደቀቦት ጀብሀት ምን አውለውየት ሰነት 2020 ክምሰል ቱ ትሸርሐ። አርዛቅ ሲያሐት እግል ልትሐፈዝ ወልትአመር ዲብ ሰነት 2020 እብ መትሐሳር ልትከደም እቱ ለሀላ ዐባይ በርናምጅ ፈርዕ ሲያሐት አቅሊም ግብለት ክምሰልቱ ተሀደገ። ሩስያ፣ ቻይና ወኢራን ዲብ ምሒጥ ህንድ ወበሐር ዑማን ለወደዎ ተድሪብ ቅዋት በሐር እግል ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ልእከት ክምሰል ቡ ቅያደት ቅዋት በሐር ኢራን ሐበረት። ሕኩመት ዩክሬን እብ ሩስያ ለልትሰደው ስልሓም ዲብ ዮም 29 ዲሰምበር ናይ ደንጎባ ክምሰልቱ ለሸርሐ መትባዳል አሲሪን ክምሰል ወደው አትአመረው። ለርእስ አክባርቱ አክባር እብ ተፍሲል። ዲብ ለትፈናተ ድዋራት አቅሊም ጋሽ በርካ ናይ እስትራተጅየት እቅትሳድ ወእጅትማዕየት አህምየት ለቡ አግቡይ ልትሸቀ ክምሰል ሀለ ለመሽረዕ መርሖ ለሀለው ሰብ ምህነት እግል ኤሪና ሐበረው። ለእብ መሽረዕ ዐዲ-ሃሎ ሸሪከት ብነ ሰገን ወብድሆ ልትሰርገል ለሀለ አግቡይ ምን ከርከበት አስክ ሐረናየት ሐድ 160 ኪሎ ምትር፣ ምን ፎርቶ እብ ገበይ ዋካይ ተመራት ለተአቴ ሐድ 34 ኪሎ ምትር ገበይ ሐዳስ፣ ምን ቢሻ አስክ ፎርቶ ሳወ ሐድ 70 ኪሎ ምትር አሳነዮት፣ ክምሰሌሁመ አስክ ደረጀት ቅጥራን ለለአተላሌ ሐድ 120 ኪሎ ምትር ከጥ ተሰነይ እምሐጀር ለከምክም ቱ። ለሬመት ወዲብ መካሪት ምድር ግምጩይ ትሸቄ ለህሌት ገበይ ከርከበት ሐረናየት መርሕ ለሀላ መሽረዕ ዐዲ-ሃሎ አሰይድ ፍቃዱ ተክለ፣ አህምየት ናይለ ከጥ ዲብ ከደማት እጅትማዕየት እንዴ ዘክራ፣ እብ ማሽነሪ እንዴ ተላ ለልትሰርገል ለሀላ ሽቅል እብ አሳስለ ቀደም እለ ለፈግረ እግሉ ተክጢጥ ወኤታን አግቡይ ረድምየት ወሸቅየት ቡንቶታት ክምሰል ከምክም አብርሀ። ምን ፎርቶ አስክ ተመራት እብ ተቃርብ እግል ትእቴ ገብእ ለሀላ ሽቅል ለአትመቃርሕ ለሀላ ምን መሽረዕ ዐዲ-ሃሎ መሽረዕ ሰለስ አሰይድ ግዴ መኮነን ለቀደም እለ ክድመት ተህይብ ለጸንሐት ሐድ 70 ኪሎ ምትር ሪመ ገበይ እበ አዜ ልትሸቀ ለሀላ ዲብ 34 ኪሎ ምትር እግል ትትከረር ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ ለሽቅል ሰኒ ገይስ ክምሰል ሀላ አፍሀመ። እብ ጀሀት ብዕደት ምን ድዋራት ቢሻ አስክ ፎርቶ ወመዐስከር ሳወ ለትገይስ ገበይ እብ ሸሪከት ብነ ሰገን እበ ሔሰት ገበይ ሰኔ ክምሰል ህሌት አስክ ፎርቶ እብ ተቃርብ ለተአቴ ገበይ ህዬ እብ ሐዲስ ትሸቀ ክምሰል ህሌት ተአምረ። ሐድ 110 ኪሎ ምትር ከጥ ተሰነይ እምሐጀር አስክ ቅጥራን ለለአተላሌ ወራታት በኒ እብ ሸሪከት ብነ ብድሆ እንዴ አንበተ ሰኔ ልተላሌ ህላ። ስካን ዲበ ሀበው ረአይ ዲብ መናበረቶም ረህየት ለለአመጽእ ክምሰልቱ እንዴ አብርሀው ሐድ ቅድረቶም ዶሮም ክምሰል ለአገዱ አፍሀመው። ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ምግብ አደቀቦት ጀብሀት ምን አውለውየት ሰነት 2020 ክምሰልቱ ዲብ ዮም 27 ወ28 ዲሰምበር ዲብ አስመራ ዲበ ወዴቱ እጅትማዕ ተቅዪም ሸርሐ። ዲበ ሙደራእ ምዴርያት አፍረዐት ወመጃሜዕ ለሐድረዉ እጅትማዕ መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ምግብ አሰይድ ዩስፍ ሳይቅ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ አደቀቦት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት፣ አድመኖት ወጠን ወአደቀቦት ሄራር ዐዳለት እጅትማዕየት ሰበት ቱ፣ ዲበ ትመጽእ ለህሌት ሰነት ዲብ እሊ መጃል እሊ ለረከዘ ወራታት እግል ልሰርገል ክምሰልቱ አብርሀ። ሰዳይት ዓይለት ሹሀደ ወጉድዓም ክምሰል ለመድ እንዴ ትነስአ፣ ሸዐብ ሻርክ እቱ ክምሰል ሀላ እንዴ ሸርሐ አሰይድ ዩስፍ፣ ዮም ዓመት ዲብ አተዮት ሐርስ ለልአደምዕ ወለልትሰርገል ወራታት ተአምርታ፣ መሻረከት ወፈዛዐት ማዕያ ክምሰልቱ ዲበ መጽእ ወክድ ህዬ ዲብ ለትፈናተ መጃላት እግል አተላሌ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። ሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዑስማን አውልያይ እብ ጀህቱ፣ ከደማት እጅትማዕየት እግል ልትመም እብ ዓመት መሕገዝ ማይ ሐል እግል ልርከብ ህዬ እብ ፍንቲት ገብእ ለሀላ አው ለጸንሐ ጅህድ፣ ዲብ ለትመጽእ ሰነት እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ወአሳነዮት ሸዋሬዕ መዲነት አስመራ እግል ልትሰርገል ክምሰልቱ ሐበረ። ልክን እንቲ አሚን ዓም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ አልአሚን መሐመድ ስዒድ ዲብ ዮም 27 ዲሰምበር እግል መስኡሊን አፍረዐት ወመጃሜዕ ሸቃለ ሕኩመት መደንይን አቅሊም ምግብ ዲብ ሓድረት ሓለት በራምጃት 2020 ለረከዘ ሰሚናር ወደ። ለትፈናተ ዐዳዋት ክቡድ ወመዳፍዐት ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ለከስስ ተውዴሕ ፋዬሕ ለሀበ አሰይድ አልአሚን፣ ብኢት ለህሌት መርሐለት ፍገሪት ናይ እሊ ክምሰልተ እንዴ ሐበረ፣ እለ መርሐለት እለ ምኑ ወኬን ለለአናጽር ጅህድ ዲፕሎማሲ ልትሰርገል እተ ክምሰል ሀለ ህይ አፍሀመ። ሰይድ አልአሚን ዲብ ደንጎበ አጥፍሖት መናበረት ሸዐብ ወከደማት እጅትማዕየት ምነ ሰነት 2020 እብ ፋዬሕ ለልትሰርገል በራምጃት ክምሰልቶም እንዴ ሸርሐ፣ ለትኤተነ በራምጅ አደቀቦት ጀብሀት ወበራምጃት ዐማር እብ ሸክል ሰሚናራት እግል ሸዐብ ክምሰል ልትሸረሕ ሐበረ። አርዛቅ ሲያሐት እግል ልትሐፈዝ ወልትአመር፣ ዲብ ሰነት 2020 እብ መትሐሳር ምነ ልትከደም ዲቡ ለህለ በራምጅ ዐባይ ፈርዕ ሲያሐት አቅሊም ግብለት ክምሰልቱ ተሐበረ። ሙዲረት ዓም ናይለ ፈርዕ አሰይደ አስመረት አብርሃ ዲብ ዮም 19 ወ20 ዲሰምበር ዲብ መዲነት መንደፈራ ዲበ ገአ እጅትማዕ ጌማም ዲበ ሀበቱ ሸሬሕ፣ ለደረሰ አርዛቅ ሲያሐት እብ ሐዲስ እግል ልትገናሕ ወእብ ስወር እግል ልትወሰቅ አሻይር ሐብሬ ወቲድ፣ ወብቆት ደማር ትሀንጦጥል ዲቡ ለህሌት መባኒ ወመዓብድ መትሐሳር ክምሰል ረክብ ወዲ ምን አግደ በራምጃት ክምሰልቶም አፍሀመት። ዲብ ረአስለ ዲብ መአሰሳት ሃይበት ከደማት ገብእ ለሀለ ናይ መራቀበት አሽቃል፣ ተጅዲድ ሩከስ መካስብ ወድዕፍ መአሰሳት ለከምክም ሐብሬ፣ እብ ምዴርያት አዳለዮት፣ እግል አንፋር አድረሶት፣ መትነዛም ወብዕድመ እግል ልትከደም እቱ ክምሰልቱ አሰይደ አስመረት ሸርሐት። እተ አትቀደመ ተቅሪር፣ ዲብ ሰነት 2019 እግል 44 መአሰሳት ሩከስ ሐዲስ ክምሰል ተሀየበ፣ ሽቅለን እብ ዋጅብ ለኢሰርገለ 11 መአሰሰት ሩከሰን ክምሰል በጥረ፣ ምስል ውሕደት እሕሳእያት ወንዛም ሐብሬ እበ ገአ መፋሀመት ለደረሰ አርዛቅ ሲያሐት ዲብ ከራይጥ ክምሰል ልትረሰም ክምሰል ገአ ተሐበረ። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን እብ ጀህቱ፣ አህምየት ሲያሐት ዲብ እቅትሳድ ወጠን እንዴ ሸርሐ፣ ዲብ መጃሉ ለሸቁ ሸባባት ዲብ ሽቅሎም ለሰድዮም መራጄዕ ዲብ ልትናፍዖ አምሮም እግል ለዐቡ አትፋቀደ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትነ እሊ አክባር ዐድ ዐለ ሐቆ ለሐጫር መትዐደዪት አክባር ካርጅ።